Ngonɗen, miɗo rewan ma e Satigeeɓe, hono no taarikh première version o wi'i en. Nde Koli Teŋella naati Fuuta, heɓi laamu ngu, joɗɗini, waɗi organisation mum social, Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeer. Ina wondi e 3333. Caggal laamuuji laamiiɗi ɗi ngasi, caggal Satigi fiilaama, ko kanko adii fiileede. Ndeke noon, kanko Koli Teŋella, nde o fiilaa Satigi, o jooɗii Horko Ƴere. O woni e laamu hee ko duumi. Won konngol wi, woni duuɓi 20. Won konngol wi, ina manki ɗum. Nde wonnoo kanko adii laamaade, heewɓe ina luuri heen. Kanko Koli, heewɓe mbi, caggal makko, 24 laamiima, wiyaama ko 26. Ndeke en nganndi, Deeniyankooɓe ɓooyde e laamu, ɓooye e laamu. Caggal Koli Teŋella, biyeteeɗo, wiyaama ko Koli Labbo Teŋella, oon nanii daali, fiilaama duuɓi 4, ina ñaawa hakkunde Paal e Dembankaani. Caggal oon, Bubakar Tabakali, Jaaƴe Garmi, oon nanii daali, duuɓi 23, ina ñaawa Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon, Yero Ceɗɗo, duuɓi 3, oon nanii daali, ñaawi hakkunde Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Siree Tabakali, nanii daali, duuɓi 30, ina ñaawa Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Gelaajo Bambi, duuɓi 20, oon ne nanii daali, ina ñaawa hakkunde Paal e Dembankaani, maanaa haa jooni, Haayre Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Siree Garmi, duuɓi 12, oon nanii daali, ina ñaawa hakkunde Paal e Dembankaani, hakkunde Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Samba Laamu, duuɓi 60, nanii daali, ina ñaawa hakkunde Paal e Dembankaani, hakkunde Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Bubakar Samba Laamu, hitaande wootere, nanii daali, ɗi ñaawi hakkunde Paal e Dembankaani, hakkunde Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Jaaƴe Huley, wiyaama duuɓi 23, oon ne nanii daali, Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri, ina ñaawa. Caggal oon ko Siree Donndu, duuɓi 30, oon ne nanii daali, ñaawi hakkunde Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Gata Kummba, wiyaama ko lewru e feccere, nanii daali, ñaawi Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Gelaajo Donndu, duuɓi 30, ñaawi Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Samba Donndu, duuɓi 25. Oon nanii daali, ñaawi Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Gelaajo Jeegi, duuɓi 20. Oon ne nanii daali, ñaawi Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri. Caggal oon ko Konko Buubu Muusa, duuɓi 10. Oon ne nanii daali, Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani, ñaawi ɗum. Caggal oon ko Samba Gelaajo Jeegi, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Paal e Dembankaani, Ngaal e Lingeeri, kañum ñaawannoo. Caggal oon ko Gelaajo Tabaara, duuɓi 23, oon ne nanii daali, Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani. Caggal oon ko Sule Njaay, duuɓi 30, oon ne nanii daali, Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani, kañum ñaawannoo. Caggal oon ko Gelaajo Gaysiri, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani, kañum ñaawannoo. Caggal oon ko Siree Garmi Tokosel, duuɓi 33, nanii daali, ñaawi Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani. Caggal oon ko Sule Njaay Tokosel, duuɓi 2, oon ne nanii daali, Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani, kañum ñaawannoo. Caggal oon ko Sule Buubu, duuɓi 10, oon ne nanii daali, Ngaal e Lingeeri, Paal e Dembankaani, kañum ñaawannoo. Caggal oon ko Bubakar Faaɗimata, hitaande wootere, maana nanii daali, Paal e Dembankaani, maana Ngaal e Lingeeri. Ɗum ɗo ko heen version gooto. Caggal mum, innde Satigi nde heddii e Deeniyankooɓe, wostita, watta jeyoowo Fuuta haa laaɓa ko maana biyeteeɗo Almaami, innde nde ɓuri ɓadaade ko feewti e diine Lislaam. E nder nguɗo laamu, mbimi, ɓeeɗo ko Deeniyankooɓe. Kala e ɓeeɗo kaalaaɗo, aan Satigi, Alhaji Mamuudu Sambooli Almaami, kala e ɓeeɗo kaalaaɗo to bannge neene ma ina yaha, kala e ɓeeɗo kaalaaɗo to bannge ba ma ina yaha. Ɓeeɗo fof leppi mumen kecci lefol président, kecci lefol ministre, kecci lefol directeur, kecci lefol conseiller. Ndeke noon, aan, so tawi won ɗo ngardinaɗaa, ɓooyi. So tawi won ɗo lamminaɗaa, ɓooyi. So tawi won ko kalfinaɗaa, ɓooyi. Hay huunde e ɗum ɗo fotaani ma, maana haa jooni, naññude. Nde wonno huunde so woni kesum e neɗɗo, naññat ɗum haa ɓentu ɗum. Kono noon, ko woni goonga ko, ko ni kabaaru o wayi.